Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 47, daw kaji 1 kaw na 9, sumpyi dum ai agyi a matu, Kora a kashu kasha ni a hpaji ga langai mi. Masha amyu shagu, ta lahpawk dum nga mu, Karai Kasang hpe awng ai nsen hte garu mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw tsaw htum ai hte hkrit hpa wa rai nga ai, mungkan ting a hkawhkam kaba mung shi rai nga ai. Shi gaw anhte a npu e masha amyu ni hpe, anhte a lagaw kata e amyu baw ni hpe dip da mu ai. Shi tsawra ai Yaku a gumrawng shara, anhte a sali wunli tai na, shi san da nu ai. Sela. Karai Kasang gaw garu ai nsen hte, Yehowa gaw pahtau dum wu ai hte lung wa sai. Mahkawn mangoi mu, Karai Kasang hpe mahkawn mu, mahkawn mangoi mu, anhte a hkawhkam wa hpe mangoi mu. Karai Kasang gaw ga ting a hkawhkam rai nga ai, hpaji ga hte mahkawn mangoi mu. Karai Kasang gaw masha amyu ni hpe up nga ai, Karai Kasang gaw shi a chyoi pra ai tingnyang hta dung nga ai. Abraham a Karai Kasang a amyu hte rau, amyu ni a du salang ni zuphpawng nga ma ai. Kaning rai nme law, mungkan a n-gang ni hpe Karai Kasang up nga ai, shi gaw nachying grau ai wa rai nga ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.